Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei ha tautolu a tau vala tala tupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e tau hikihikiaga ke lata mo e tau tohi fakaholo he motu kua amanaki ai ke kamata ke lata mo e tohi foou, lima e tau tau he tohi ia, ke he aho 31 ia Masi. Pehē ai e takitaki leoleo ko Mark Chenery, ko e tau tohi fakaholo nei mo e tau hikiaga foou ke taute lagataha ni he tagata he lima e tau tau, kua amanaki ke fakagahua ai ke he aho 31 ia Masi, mo e fakaoti e tau puhala hikihikiaga foou nei ke he tau 2015. Ko e tau hikihikiaga foou mai he aho 31 ia Masi, ko lautolu ne kua kamata ai e tau higoa fakahiku mai he A ke he E, amanaki ai a lautolu nei ke hiki ai e tau laisini ke he lima e tau tau, ke he tau nei, ko e totogi foki ko e 60 e tālā. Onoono atu ai ke he tau fufuta tagata ke he tau 2012, taha fakavahega ke he tau higoa fakahiku, ti matutaki atu ke he tau tau ne toe. Ko e aho 31 ia Masi, ko e tau tagata ne nākai kamata e tau higoa mai he A ke he E, totogi agaia ni a lautolu nei ke 12 e tālā, mo e taha ni e tau ke fakaaoga ai e laisini. Pehē ai e takitaki leoleo, ko e tau hikiaga nei ke tukutuku hifo e fakaaogaaga he tau koloa ke talaga aki e tau pepa nei ne fa malona, mo e falu ni a tau hikihikiaga nei kua lali mo e talia e faahi gahua ki ai mo e Kapeneta. Ko e aho fakahiku he tau Fono Ekepule ke lata mo e matafakatufono fakalatalata ke he tau tagata fenoga mai ke he motu, kua talia he Fono Ekepule e tau hikihikiaga mo e fakagahuaaga he tau matafakatufono nei. Pehē e Ikipule ke he faahi gahua nei ko e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, fiafia a ia ha kua fakaoti e fono mo e fai fakakatoatoaaga mo e mahino e tau matakupu ne kua fakatutala ki ai. Manatu ka fakakite e pehē ni, ko e taha nei a matafakatufono kua mua atu mo e mahuiga ki a tautolu, ne nonofo he ha tautolu a motu ko Niue. Ha ko e fakamua, ko e matafakatufono nei ne fakakite mai e tuaga he tagata Niue mooli. Fakamatafakatufono. Ti kitia e tautolu ha he matafakatufono tuai, ai katoatoa. Ti kua lalafi e tautolu he matafakatufono foou e fakakatoatoaaga ke he falu a mena ne nākai toka ai he matafakatufono tuai. Ti mena ia hagaao e fiafia ai. Ko e mena ke ua aki hagaao ia ke he tau pemita. Tau tagata ne o mai ke gahua. Ti tuga ia he iloa e tautolu. Ha ia e tau fakatokatokaaga he magaaho nei, kua mahino mitaki e fakatoka ki a lautolu. Mena ke tolu aki hagaao ia ki a lautolu ne manako ke o mai ke nonofo he ha tautolu a motu. Vihu tuai ni e matakupu ia, ko e kakano, ha ko e fulukovi he ha tautolu a motu. Fulukovi ke he tau tagata ne o mai. Fulukovi ke he tuaga he tagata Niue mooli. Tuga e iloa e tautolu, kua logona e tautolu e tau tala. Ti fanogonogo ke he falu a tagata ne fa fakatutala mai ki ai. Tokologa ne pehē kua ai lata e tau tagata ke o mai ke nonofo tumau he ha tautolu a motu. Tokologa foki ne pehē aoga ha lautolu a o mai. Ai onoono au ke he kupu aoga, ha ko e mena aoga oti e tau tagata ne o mai ke gahua he motu nei. Ti ai ko e mena ia haaku ne onoono fakamakutu lahi ai ka onoono au ke he tau puhala kua fakahagahaga mitaki ke tagata e maeke ke o mai ke gahua he motu nei ha tautolu. Mo e maeke foki o mai ke lagomatai e ti hakeaga he ha tautolu a motu. Ha ko e mena fiafia ha tautolu ke he tau tagata ne o pihia. Ko e tokologa e tau tagata ha tautolu ne kua o mai pihia. Ti kua leva foki e nonofo, ti fiafia, ko e eke he ha tautolu tagata ne o pisi. Falu tagata ia tuga he fakamaama ne o ni afi. Ne fa pehē mai ki a, ti eke hanei a, ua fakamukamuka. Ka ko e tau tagata o mai foki a lautolu. Ti mena ia hagaao ne fuluola he falu magahala, fanogonogo. Ai ko e mena mukamuka e tau mena ia ne ua. Ke he ha tautolu a tau tagata. Fulukovi lahi e onoonoaga. Ai fiafia, mahekeheke, vale. Ti ko e mena haia ne kua lata ai ke taute e matafakatufono, ke fai mahino e tau fakatokatokaaga ke lata mo e tau tagata. Ke iloa. Ha ko e magaaho nei, pukili foki e matafakatufono magaaho nei. Ai mahino mitaki ha ke lata mo e tau tagata ia. Mena ia haaku ne manatu ke fakakite atu. Ko e mena ke tolu aki tuga nei ka ha ke lautolu. Ko e tau holi fono ke he tau fakatokatokaaga he matafakatufono. Mafola he tau mena ia. Ha ia ka ha ko e tohi, ko e ke lata ai mo lautolu ne kua manako ai ka eke kua holi fono ke he mata fono nei. Ti fiafia haaku maeke mautolu, tolu e aho ne fono e mautolu he fono nei. Ko e mena ia, ko e fakakite nei e mahuiga mo e kakano uho ne manako ai e tau mamatua ekepule ke fono. Ti lahi e fiafia haaku, mena fanogonogo ti pehē au, ko e fakatokatokaaga pauaki a nei he tau mamatua ekepule ke o mai ke taute e tau matafakatufono ke lata mo e ha tautolu a kautū. Ti lahi e fiafia haaku a loto ha kua pihia ha mautolu a fakatutalaaga, ti pihia foki e fakaotiaga ke he tau matakupu fakahaga ne fakatutala a mautolu ki ai. Pehē foki a ia ko e falu a tau matakupu, lahi e uka mo e vihu, ka kua pihia ni e tau manatu he Fono Ekepule ke talia e tau pulega nei. Tuga nei la ha e fakamaama atu. Fulukovi e tau tagata ha tautolu he motu, ai talia, ai manako, ai maeke e tagata ka hau, ke sponsor e tagata ne kua ke hau foki, ai talia. Tuga e fanogonogo ha tautolu, ko e falu, ko e 15, 30, 40 e tau, ai talia. Ka e ha i ai ke he onoonoaga mo e kitia e tau kakano ia, mo e kitia foki e manako ha tautolu ke fai tagata ke o mai ke lagomatai ha tautolu a motu. Manatu ke fakakitia atu foki pehē ko e motu monuina Niue. Ti ka pehē e tau tagata ko e matafakatufono ia, to taofi po ke ai mahalo e tau tagata ke o mai ke he motu nei, nākai. Fakamolemole. Mena kehe e manatu ia. Ha ko e mena maeke agaia ni he tagata ke hau, fakapemita tuga nai mogonei. Ko e pihia, uka tuai ni 10 e tau, ne kua fakatoka ke. Ka maeke e tau numela ia ke hiki, ka kitia e tautolu nākai. Kua ai hagahaga mitaki. Ka ko e pule he tau lilifu he Fono Ekepule ia. Ko e mena he ha tautolu ka hane fiafia, ha kua manamanatuaga, fiafia ha kua maeke a mautolu fakatutala ma e tau fakatokatokaaga ia, sivili. Ti kautū mo e faoa ne pehē ke mena. Mena ko e haaku a manatu, 5 e tau. Ka e talia e au e manako ia ke 10 e tau. Ai ko e tau tagata Niue ne kua, tau magaaho kua mole, uka lahi a lautolu ke o mai ke he motu ha ko e ha lautolu, pehē nonofo a lautolu i Niu Silani, po ke nonofo a lautolu, fanau a lautolu i Niu Silani, po ke tau motu i fafo. Ko e heigoa e tau manatu haau, ha ko e tau manatu tupetupe ia, he tokologa atu foki e tau Niue ne nonofo i fafo ne uka ke o mai? Ko e, ai mogonei e fakatokatokaaga ke lata mo e tau Niue ia. Ai taha. Ai fai fakatokatokaaga ke lata mo e tau fanau ne kua fanau i Niu Silani, po ko fē ni, ha ko e tau mamatua kua o, ha ko e tau fakaakoaga, po ke tau tatalu, tau faahi ne pihia. Ai fai. Ti ko e mena ia ha ko e fiafia, ha ko e kitia ka ha tautolu kua lata tuai ni ke fai mena pihia. Ha i ai foki e taha fakatokatokaaga ne kua taute ai neafi ke fakamahao a lautolu ia, ne kua o atu, ti fanau e tau fanau ke he tau motu kehe, ti liliu mai. Ai ko e o ha ko e tau fakaakoaga, ai ko e o ha ko e tau gagao. Ka ko e o ha ko e manako ke taute, ke o ka hake mo e tau gahua i Niu Silani, po ko Australia, po ko fē ni, ti liliu mai. Fē tuaga he tau fanau ia? Ti ko e tau fanau ia he magaaho nei ka ono fakamakutu, fakafono ki ai, ko e heigoa e puhala ke fakamahino fakamitaki ai a lautolu. Ti pihia foki ni e tau fanau ha tautolu ne fanau i Niu Silani he magaaho nei, he tau Niue ne fanau i Niu Silani. Ti ko e mena ia ha ko e fiafia ai, ha ko e mena kua fai fakatokatokaaga tuai ke pehē, ko e Kapeneta ka taute e taha fakatokatokaaga, po ke taha fakamatakupuaga. Ke puipui aki a lautolu ia, po ke leveki aki a lautolu ia, ne kua nākai tohia he magaaho nei ke he matafakatufono. Ti haia e fakatokatokaaga, to gahua e Kapeneta ke taute e fekau ia. Ko e onoono atu ke he fakaotiaga mo e maeke ke fakagahua e matafakatufono nei, ko e onoono atu ke he tau magaaho fē? Kua fakagahua tuai. Ko e mena ni neafi ne tupetupe ai au ati taute e taha matakupu ke lata ai mo lautolu ia ne kua fita he taute e tau tohi ole ha lautolu. Ke maeke a lautolu ke fakaaoga ai e matafakatufono tuai, ato oti. Ti ko e liga ko e toko 10 ke 15 e tagata ia. To fifili ni he Fono Ekepule a lautolu, mo e ha lautolu a tau ole ke maeke nākai a lautolu ke tohi aki e tau tagata Niue. Ko e 10 tau ia, ne tala tau ki ai, hagaao ia ke he tagata ne kua hau nofo ai. Magaaho nei 3 tau. Manako e tau Fono Ekepule, ha ko e ha lautolu a viliaga, 10 tau. Ne manako falu tau he logona kai, 15 ke 20 tau. E, ka mau ni he mena. Manako falu ha mautolu ke 5 tau. Mena mua ia. Ko e mena ke ua ke hagaao ia ke 5 tau. Ha i ai e tau fakatokatokaaga he magaaho nei, he tau motu kehekehe foki, ne pehē kaeke kua holifono a koe. Taha matafakatufono, ne kua kelea lahi ke he taha kautū. Fakatai e Australia mo New Zealand. Fekau e tau fanau New Zealand ne kua tō kelea lahi pihia ke liliu ki New Zealand. Kitia mo e kona e tau tū. Ha i ai e fakatokatokaaga, ko e lima ne tauhi nei. Ka e falu tagata fanogonogo neafi e, ai fai tagata ka hane pehē tuku malagi. Ko e 5 tau ne tuku age. Ha i ai foki e tau hagahaga kelea ke he tau sponsors. Ha ko e mogonei kua fakamahino tei. Ai maeke ka kitia ki noa e tau tagata ne ta mai kai. Magaaho nei tuga mena pehē fakateaga lahi e tau tū ke he tau mena ia. Ti manako tuai ni ke taute e tau puhala ke manamanatu fakahokulo e tagata ne kua manako. Lagomatai e tau tagata ke hau. Ha i ai e tau puhala ne maeke ke lagomatai e tau tagata pihia. Ha ko e mena maeke a koe ke taute e tau maveheaga mo e tagata ia ke pehē ko koe ke totogi e tau mena oti kaeke kua fai tokonaha ha taua fakafetuiaga, kua taute e kautaha holifono ke he ha mautolu a motu, ti moua e fakahalaaga ko koe ke totogi. Maeke agaia e tau mena ia ke taute magaaho nei. Ko e kakano ke manamanatu fakahokulo e tau tagata ne kua manako ke sponsor. Po ke lagomatai a lautolu ke mai. Magaaho nei, ko e mena 18 e tau he tagata ka tuga pehē ko e tohi noa ni higoa. Ai mā mena ia ko e tohi higoa he ha. Ai mā mena ia ko e mena fai fakatokatokaaga ke lata mo e haana gahua. Po ke haana taliaaga. Ke eke ai mo sponsor he tagata ne hau. Ti ko e mena mai falu tagata mo e ti o ono ni. Tuga ia, ka ai ni fiafia ka ke sponsor, e fano ka ke kumi tau sponsor foou. Ka ai ni fiafia ka ke sponsor, ia fano ke a ka ke kumi. Ko e lali ke lapusi a lautolu ke ua maeke ke pehē fakahanoa. Ka ko e pehē, kaeke kua pehē e tau tagata, ko e lali ke taofi nākai. Maeke agaia ni ke ta mai e tau tagata ia. Ko e taha ni mena ne kitia au ka ha ne kua onoono ai foki, ko e matakupu ne pehē, ai maeke ka ke fano kehe mai he motu. E, ka ko e fakakakanoaga, ha ko e mena ko e ta mai e koe e tagata ko e ke leveki hai. Ko e ta mai e koe ka ke fakauka aki a mautolu ka ko e fano kai. Ko e kakano he ne taute pihia. Ti ai pehē mena ia, ai maeke ka ke fano ke pehē. Kumi a taha tagata foki. Ke leveki e tagata ia haau ne kua ta mai. Ti talia he tagata ia e haau a tau poakiaga. Tuga ia kua tohi e matafakatufono. Ko e hūhū he magaaho nei, hagaao ia ke he tau pepa fakaatā, ko e PR. Fiha e tagata ne kua tohi e tau tohi ole he magaaho nei, mo e amanaki e fakatufono ke liu onoono ke he tau tohi ole ha lautolu, ha kua taofi e tau magaaho kua mole? To lali ke fakamaama e kupu ia, ko e kakano ne fakamau aki fakakū e fekau ka e kumikumi e tau puhala, ke he ha lautolu a tau levekiaga kaeke kua tupu e tau gagao fakaofo. Magaaho nei, kaeke kua tupu e tau gagao fakaofo, po ke tupu e tau gagao kua nākai hagahaga mitaki ti uta ki Niu Silani, ko e fakatufono ka totogi. Ato moua lā e passport he tagata ia ke he passport Niu Silani, to totogi he fakatufono Niu Silani. Magaaho nei, totogi oti he fakatufono Niue e tau mena ia haana, kaeke kua fano ia. Ko e mena ke ua, ke maeke ke ha ke uta ke he haana motu. Ka ko e tutū tā ia ko e tagata Niue ke ha, ha ko e PR haana ko e ofo, ko e fua ke tutū. Mena mua ia. Ti ko e lali agaia a au ekepule ke kumikumi ko e heigoa e tau puhala ke taute ke mena ia, ke ua lauia kelea lahi a tautolu mo e ha tautolu a tau tupe. Ha ko e mena fakahiku, ko e mena nei ia ka o a tautolu ki ai. Ka pehē pakia e tau tagata uta ki Niu Silani, ti 2 po ke 3 po ke 400 afe tālā ka totogi aki haana levekiaga he fale gagao Niu Silani, e ko hai ka totogi, ko tautolu ni ka ha ka fakatufono. Kakano haia ne taofi po ke fakamau ke fakakū ai ka e onoono ko e heigoa e tau puhala insurance, lagomatai aki e fekau nei. Ko e katoa he tau tagata pihia, tau PR, ai mogonei ne apply, ko e liga ko e 15 he ha ka talahau. Ai ko e mena tokologa lahi foki ni. Ka iloa e au, tuga ia kua hūhū tei au ke he faahi, he ha ko e faahi gahua. Ke ta mai lā, ko e tokofiha e tagata ne kua eti tau PR. Mo e ko fē a lautolu he magaaho nei. Ti ko e tau mena ia ka kumikumi agaia a mautolu. Ko e fai manatu fakahikuaga ka ke lata mo e aho nei? Lahi fakaaue ha kua fakamooli ha mautolu a tau kotofaaga. Fakatutala ai ke he tau matakupu ia, kua mahuiga lahi ke he ha tautolu a kautū, mo e ha tautolu a tau tagata ne manako ai ke nonofo ai he ha tautolu a motu. Ko e taha ni a matafakatufono a nei he ha ka talahau ne uka lahi he fakatufono nei ne kua taute ai, mo e lali ai ke fakamaopoopo. Ai ko e mena fai mena ne tonu mo e hako tika e tau mena oti. Ka pehē au, 99 e pasene ne fiafia ke he tau mena nei, he matafakatufono nei. Tau mena ikiiki ne tatai. Fakatatai e matafakatufono nei ke he matafakatufono he NCT, mo e income tax reform ne taute ai he tau kua mole, tau atu. Ke hiki e tau totogi he tau tagata faka-tax, uneune hake e tau tupe moua by 12.5 percent, mo e introduce mo e NCT. Ko e 2 ni mo e half percent ka ha ne moua mai, ha ko e uneune hake, ka tote ki luga he tau duties ne fa mahani tau charge. Taha e lilifu Ekepule Motu ko Terry Coe, tupetupe haana tau manatu ha kua nākai laulahi e tau fakatutalaaga ke lata mo e tau tagata, mua atu ki a lautolu ne kua ta mai ai e tau tagata ki Niue. Pehē a ia ko e haana a tau manatu, to uka lahi e tau tagata ke liu ke talia, ke ta mai e tau tagata ki Niue, ha kua lahi e tau kavega kua fifili ke tuku ke he matafakatufono fakalatalata nei. Amanaki ke fakalaulahi atu e tau vala tala nei ke he tau aho i mua, pihia mo e tau hikihikiaga ke he matafakatufono nei. Ko e lonisi foou he fakatufono ko e Tafe Moana, ne fakamonuina ai ke he pogipogi ni nei, tokologa a lautolu e tau takitaki mo e tau hukui fakatufono, mo lautolu mai fafo he fakatufono ne kua o atu ai ke fakamooli ai e fakamonuinaaga nei. Lahi e tau fakaaue he fakatufono Niue ke he fakatufono Niu Silani ha kua foaki ai e tau tupe loga ke fakatau aki e lonisi nei ke he tau tupe ko e 760,000 tālā. Fakatoka atu foki e vakatoga nei ki moana ke kitia ko e fēfē e malolō haana mo e fiafia foki a lautolu ne kua o atu ki ai, lahi e fulufuluola, foki ha kua loka e tahi, ka e mafola e fenoga kū mai he uafo. Kua fakaoti tuai e tau fono ke fakatutala ai ke he taha matakupu mahuiga he tau fakaholoaga he motu, ko e fakatū nakai e taha ofisa ke lata ke kitekite atu ke he tau manatu mo e tau hokotaki he tau tagata ke he tau gahua he fakatufono. Ko e aho nei ne fono fakahiku ai e Kapeneta mo laua e tau pulotu mai he Commonwealth Secretariat mo e Pacific Islands Forum Secretariat, ke he taha fakaholoaga fakahigoa faka-Peritania ko e retreat, mo e liliu ke fakakite manatu ke he tau manatu kua fakakite he tau hukui ne kua hoko atu ai ke he tau fonoaga. Pehē e taha hukui mai he Commonwealth Secretariat, ko Mose Saitala, mitaki lahi e tau fakatutalaaga ke he fakahikuaga, ha kua kitia mooli e manako he tau tagata ke fai ofisa Ombudsman ke fakatū ai ki Niue, ke fai fakavēaga e tau gahua ke taute ki ai e tau takitaki ha Niue, ke maeke he tau tagata he motu ke tuku manatu ki ai, ka fai manatu nākai fiafia ke he falu a tau gahua. Nākai la moua tonu e fifiliaga ke he magaaho nei, ko e talia nakai he Kapeneta. Ko e aho nei foki kua foaki ai he matakau nei ne ua e 4,000 tālā, ke lagomatai aki e tau gahua he ofisa Ombudsman he motu. Ko e faahi tapu nei ne kua hohoko atu ai falu tau matakainaga mai he tau pisinisi he motu ke he tau fakaakoaga ke he tau puhala ke lagomatai atu ke he lautolu kaeke kua pakia ke he tau lekua tupu fakaofo po ke first aid. Ko e fakaholoaga nei ne fakatokatoka ai he faahi Chamber of Commerce, ha ko e manako e falu pisinisi ke moua e tau fakaakoaga fakalaulahi. Fuafua ai ke toko 20 a lautolu ne kua hohoko atu mo e moua ai e tau fakaakoaga, ka ko e mitaki ke iloa ko e lauia fēfē e tau fekau pehē nei ke he tau pisinisi. Ko e pisinisi ha maua ko e pisinisi tali fenoga. Ti tau tagata ha ne fa o mai ke he motu, maeke maua ka ha, ka pehē fai gagao fakaofo, maeke au ka ha ke lagomatai ke he lautolu. He mogo kū ia ka ha to hoko mai toketā, po ke fai lagomatai ne hoko mai ke mautolu he Kololi. Falu a mena ne kua maeke ke fakatolomaki atu, tuga e tau fakaakoaga ne fakakite mai ke lata mo e heart attack. Ha i ai e puhala ne taute ke he matua tagata motua, kehe mai he tama tote, kehe mai he mukemuke. Ti ha i ai e tau puhala ne moua foou e au, kua maeke au ke iloa, ke lata mo e tau fakaakoaga ia ne fakakite mai. Ne pehē mai ai e matakau ne kua fakatokatoka ai e tau gahua nei, kua nākai tokologa lahi a lautolu ne kua hoko atu, mo e fai manatu foki a ia ne hoko atu ke he tau fakaakoaga nei, ke he mahuiga he tau fakaakoaga. Manatu haaku ke he tau pisinisi ne ai hohoko mai, fakaalofa ha ko e tau fakaakoaga pehē, ai fai tupe ne mole, ka e ko e magaaho haau ni ka ha ne foaki mai ke fakaako. Ti ane pehē ko e taha motu foki, ko e mole lahi e tau tupe ka ha ke fano ke moua e tau fakaakoaga nei, ha ko e mahuiga lahi ka ha ke pisinisi, ti tuga pehē ka ha mooli nākai fa tupu ha mena, ka e tuga fa fakakite mai ke mau tauteute ke ka pehē fai mena ka tupu. Ai ni ka ha ko e tau faoa ne o mai, maeke fakaaoga ke lagomatai haau a magafaoa, haau a tau kapitiga, ha mena ni ka tupu ka ha he magahala nā ne kua fakakite mai e tau fakaakoaga, lahi e mahuiga ke moui e tagata. Ai ni ke pisinisi ka e ke he moui he tagata. Talahau foki a ia ne kua fakaako atu, to lahi e mitaki ha lautolu ne hohoko atu ha kua mau loto mo e maama he tau tagata e laulahi he tau fakaakoaga. To fai onoonoaga he talahau e Chamber of Commerce ke liu fakahoko foki falu fakaakoaga pehē nei ke he tau magaaho i mua. Ko e taha fale koloa foou ke he loto taone kua hafagi fakakū ai ke he faahi tapu nei. Ko e fale nei ne fakahigoa ai ko e Sassy Sissy, ha hā ki Kalaone, kua fakatū ai e Fiafia mo Pauline Rex, ke ta mai ai e tau mena tui mo e falu koloa foki ke lata mo e tau fifine. Kua hafagi ke he aho neafi mo e aho nei, mo e kitia ko e mahuiga lahi e tau koloa tuga e tau kato totō, mo e tau sioata, mo e tau mena tui, ka e nākai la hafagi pauaki ia e fale koloa nei. Talahau e Fiafia ko e manako ke ta mai e tau koloa pehē nei, he nākai loga e tau fale koloa fakatau mena tui ke he motu ke lata mo e tau fifine, mo e manako ai ke fakafua e tau koloa ne kua mitaki mo e tau mukamuka ma e tau tagata he motu. To hafagi fakamitaki ai e fale koloa nei ko e Sassy Sissy ke he tau magaaho he matahiku he mahina ha Mati, po ke mataulu he mahina ha Apelila.